Yoo, mediema mɔɔ bɛlɛnea Nzema Today TV ɛnɛ nwonlomɔ ye, ɛnɛ ewia ye, ɛnɛ nɔsolɛ ye. Ɛleka biala mɔɔ ɛwɔ, mɔɔ wɔavinde Nzema Today TV adwelie ɛhye azo la, Jomoro adenle anwo nvoninli yɛɛ yɛlɛpɛ agua la. Ɛleka mɔɔ kɛkala yɛlɛpɛ nwolɛ nvoninli la le Takinta Nwɔnda mɔɔ kɔgua Ahɔbele. Ɛnea adenle ne a, ɛnee adenle ne ɛnle kpalɛ. Adenle ne ɛwie sɛkye bɔkɔɔ. Yɛpɛ Kabenla Suazo, yɛpɛ Takinta, yɛpɛ Ahɔbele Nwɔnda ɔdaye nwolɛ nvoninli yɛɛ yɛlɛfa yɛahile bɛ la. Adenle ne ɛwie sɛkye. Na adenle ɛhye, yɛ maanle kpanyinli mɔɔ li ɔ nzi, mɔɔ le yɛ menle Bawumia, a pɛle nyɛma ne anu, mɔɔ kɛkala mɔɔ yɛ nee bɛ ɛlɛtendɛ la, ɛkɔ Ngɛnla a, Ngɛnlama lɛ ye wɔ bɛ ngɛlata zo kɛ Jomoro adenle bɛyɛ bɛwie. Noko Jomoro adenle ne, ɔnle adenle kpalɛ fee. Adenle ɛhye, anrenzɛvolɛ ɛlɛwo zo, awuleravolɛ ɛlɛwu zo. Ahale menle mɔ ɛlɛsu wɔ bɛ ahale nwo mbulalɛ ɔ nee ahale ɛzɛkyelɛ nwo. Yɛsɛlɛ, adenduvoma dawɔ biala ɛlɛsu, ɔsiane kɛ adenduvo bolɛ ne, anaa kɛ ahale bolɛ ne ɛhɔ ɔ nyunlu, ɔsiane kɛ ahale mbulalɛ dawɔ biala sɛkye wɔ zolɛ la ati. Ɔmaa dawɔ biala, ahale kavoma dawɔ biala to bɛ ahale bɔ kakɛ ne anu, mɔɔ ɔfa ngyegyelɛ dɔɔnwo ɔfa ɔba. Yɛlɛsɛlɛ, yɛlɛsɛlɛ, mulutu mɔɔ se adenle ɛhye azo bɔbɔ la, angulumukye bɔbɔ kola fa ewule fa ba. Yemɔti yɛlɛsɛlɛ, bɛnlea na bɛha Jomoro adenle.